برے، ہاں، واجہ پسند۔ ہلو۔ تو باری چیاں چتگاں؟ شمشاں چتگاں۔ شمشاں؟ آؤ۔ مارا نوارے نے گو۔ ما تو چنگا بچنے گو، دو سارا مار۔ بارے۔ اے تو پر بچنے۔ ای گلاب تو پر دست ما لگے۔ اسلام چارے۔ 5 کیلو تو دستا۔ دستا کو تو بچنے۔ بدا بڑا چو وزن گرانی شمش۔ کی مشا؟ وزن گرانی بیتا شمش مر گو۔ چونے مر سمتا۔ تو دمبا کا۔ وہ لوگ ہی ہو، یوٹیوب ہے۔ ہاں۔ دیکھ، ہم بیکم سائیڈ پہ۔ انہیں کٹ بیتے مجھے ہیں۔ دائیں نے واجہ پسند ہے، گوڑی۔ انہیں نے بیتا تے شپ شیر، شیر۔ ہاں۔ تو بیا۔ میرے دائیں نے یار واجہ پسند ہے، میرے دائیں۔ ہاں۔ یہ جو وائبن تر بدیے نا۔ دائمن منی جند مال میں چتگاں۔ بدیے نے؟ دینے؟ یار، تنو دل شر نے، نے مشکان گو۔ دپے، ہری دپے۔ نو، نہ شمارا۔ پتا مارا نرسی ہو۔ ہاں، نا۔ ما کچھ میں کاغذاں بے بنائے نا، اوٹا بوشتاری نا، تو شمس درست صاف۔ ارے وڑا، وہ وڑا نوا۔ ہم تو شمس تک وشیم۔ بے پدا گیس نہ کھاؤ۔ ہاں، تو گڑا ماوا ترسی زنڈے۔ واجہ پسند لونٹ کو اچھا نشتا، وہ ورگے۔ گنے نو ہم گوما ارے۔ جا رہے ہیں، ورنہ کم گو۔ اچھا۔ واجہ پسند بچا۔ واجہ پسند۔ اچھا نہ اسی چا۔ بیا، بیا۔ ہاں؟ نہیں، واشی بلے تو، چیزی، اس نام شمشے نا۔ ہاں۔ خراب نہیں۔ تو یہ صفا نہ کتا، یہ آقا گئے تو، تو وارتا ہوں۔ مجھے کتا لا پانچو کچرا ہے، پور رہے ہیں بابا۔ یہ شاید کجا تو بچہ رہے نے۔ ہمیں تو وارتے ہیں نا۔ میدہ علاج ہے۔ ہاں؟ ہاں؟ او نہ شودنت۔ آ، چی، ایشی ء مواری تاکہ پیمازی نہیں؟ اے نہیں، پیملو کے، تاکہ پیمازی نہیں۔ تاکہ پیمازی۔ تو شو ورا۔ تاکہ پیمازی۔ ای چی، ہاں؟ چی ورا پیملو کو؟ با، با، پسند بیائے دا۔ ہاں، یہ دیکھ چیز دا پاک ورگا ہے۔ چیزے ورگیں او۔ ٹوپی۔ باز وشی سینی۔ نا۔ اچھا، گپر بھائی، جستی طرح کنا۔ یہ ڈار طرح پچا چیا دے ہم۔ اشیا؟ اچ ڈگار مرم ہمشیا گندا۔ کہ مرگ میں آیا۔ کہ مرمن پیش دا۔ ہاں۔ مرگ میں آیا، مرگ۔ یعنی ایشی ء مرگ گنداں، ایشی ء مردم ء۔ مردم ء۔ اے دلا سوچگاں شمش۔ ایندے؟ سوچا کو نہیں؟ مردم گنت نقصان دے گا باغ۔ واجہ پسند گپاں چے وش گائیں؟ ہاں؟ بیا با۔ ہاں، ہاں۔ منگشاں، یہ مردا غلط کتا کہ مرگاں نے لگائیں نا۔ ہاں۔ مرگاں چو مردم گنت نقصان دے گئے، چا ما مردم چی چو نقصان دے گائیں۔ ہاں نا۔ ہاں؟ اے بلے ایشن کہ اے زیادہ ہی ہاں۔ یہ تو یہ ہاں۔ کام۔ اے چی اے؟ اے شین اشتر کائے۔ او اشتر کام شین؟ او۔ پاسی وہ وارا۔ اور دے۔ پاسی وارا اڑے۔ ہاں، پاسی آباد شکو۔ یہ باغ والے عقلا بچار، ہاں۔ مرگ واسطہ انچی ترتیبے بناتی کہ مرگ میں آیا۔ ہاں، بلے ہاں۔ انسان واسطہ چیچی نمبر انسان یہ چه نقصان بس تھا۔ جستے کہاں تو بہنن؟ نہیں، نہیں، بہنن، آج بہنن۔ شما دوئیں گپا پہ یا۔ بہنن کہاں آیا؟ اشوا۔ ہاں۔ یہ تو کا کنگو۔ سنگتاں بار بار ایوڑیں جاگہ آئے، نرسی آئے، او ہاں۔ سکیں وشیں جاگے مرچی ماتکیں چو کمو انجوائے کتا۔ تو سلامت بات ہے، میں ہر ٹائم میں یوٹیوب چینل سبسکرائب کنے، تو لائک کنے، تو کمنٹس کنے، گوگل۔ علامہ گوگل کنے، فالو۔ فالو۔ نرسی بکنے۔ ایڑے کمو لاپک ڈاک سی ہی ماشاء وشی۔ اللہ۔ ہیں؟ من دل سوچ گئی۔ ہاں۔ ابا شمس میں اندے۔ کما واج پسند؟ ہاں۔ دیکھن پیدا گئے، اڑے ہاں۔ بیچارے دیکھن پیدا۔ ہاں۔ ابا شمس میں۔ دانا چون ہے؟ ہاں۔ نہیں، اس کو استعمال شمشا کیس نہیں۔ ہاں۔ ابا بھی نہیں۔ ورے گرکا۔ سر گپے بکشاں؟ ہاں۔ شمشا کیس نہیں۔ ہاں۔ اگر منا بگی با منا بند کان کو بل ہاں۔ آئے کہ گپی آئے۔ ہاں۔ منا گی بند کان پر دروچا من در کن پیشی نہیں۔ ہاں۔ شمش پیشی چی ہیں؟ شمش پیشی؟ گلاب۔ تو بری ما چیز کمو یہ ٹیسٹی و واقعا کمو کیلو ٹیسٹی۔ پکوڑا ما واقعا۔ زاناں چون کو بیادے تر سوز نہ مجھے چون ہاں، اے بلے دا ایرا۔ ہاں؟ ہاں۔ ہاں، پیدا کی۔ اے نکی لوٹی ہے دا۔ سلامت۔ نہیں، نہیں، مانگو دے، مانگو دے، ہونے۔ بیا، ہمیں دیکھن کے روان، دیکھن بھی جوڑی کنے ہو۔ وہ لوگ ہی بیا۔ بیا، بیا۔ میرے روان ہی، بیا۔ بیا، آج پسند۔ بیا بریں دہکانا جست پد کنیں کہ چی چی آ فصل۔ السلام علیکم۔ جوڑ وشے، برابر ہے، طبیعت وشے۔ مرچی ما اتکیں تئی فارما چکرا، ماشاءاللہ زبردست۔ بنے تو حالاں بدے، انی تو چی چی کشتا ای موسما؟ انی واللہ کشتا، کس کشتا۔ شاباش۔ بٹا کشتا۔ او۔ السلام علیکم۔ ہاں۔ جوڑ وشے۔ وش برابر۔ سیٹ۔ سیٹ۔ ما کمو شمش چتا۔ بلے من ترا جست نکو کہ تو مصروف اتے نا، او۔ تو بارگا اتے۔ نی من تی کرے اجازت گر من فائل لاں۔ فائل لاں۔ ہاں، نو، اچھا۔ نو تو چتگاں وا، وہ چون اش بکن پتہ کالو نہ وان۔ اچھا، جست کنگ شر ہے نا، ہاں۔ پیسرا بے مردم جست مکان۔ ہاں۔ بے چین، رندا مردم جست کا۔ ایچے تکلیف نے سو بارگا ٹیم بے ٹیم خراب بے کنے۔ خراب۔ دیکھے چون ہے سیر جوڑ ہے، باغ چون ہے۔ باغ برابر۔ شر، شر، شر مردم شر شی مردم۔ مٹ نہیں۔ شی ہمیچو تعریفا بکن نا، ہاں۔ کم میں۔ ہاں، نا۔ ہاں۔ شمشوران بی مئی باغا کایاں، گونشٹیں بی مکایاں۔ ہاں۔ منا، منا نکاں۔ پورے باغ منی جندا داتا۔ زبردست، شر مردم اصلا خوبی ہمیش ہے نا۔ ہاں۔ انو واشی وشی براتی من کرا بیے۔ بیتے ہاں۔ نو باز دہکان کرا تو روا یہ جنگی۔ جنگی چیات کا۔ چیات کا، ہاں۔ شر مردم ہے نا۔ شر مردم ہے۔ شر، شر سلامت بات ہے ہو۔ بول، ٹوک دم، سلام علیکم۔ مامی لاتی شیخ، ہاں، جی۔ اجازت۔ ہاں۔ جا ورے۔